آپ سال ءَ ورنہ بوت، کاریز، کورجو۔ کورجو ہشک بوتا۔ اے ہشک بوتا۔ اچھا، صحیح۔ پورا آپ سال چہ بعد اور رستہ مقصد اے وڑے شر سپورٹ ہم نہ کنگا نہ مارا۔ نہ کنگا، جی ہاں۔ ہاں، مئے ملک کمی وجہ چی۔ تو سرکار گما شہرستان سب اے مد پیالے جنگلی ترگا۔ جنگلی ترگانے۔ ہاں۔ بلاہیں یعنی پرکے، تقریباً تئی عمر چیچو بوتگا، چیچو کسان بوتگے؟ ما چو وجہ ہرچی کہ جی آؤ۔ کل مردم مئے یکی نیتی چمے۔ نیت۔ السلام علیکم گلیں راج، شما ہر جاگہ یا ئے، ہر دمگ ءَ ئے، وش ءُ شادان باتے، سختی سوری مگنداتے، ساہلیں جمبر شمئے سرا ساہل ءُ ساچان باتیں۔ مرچی ما شمارا پیش داریں اے ہندا۔ اے ہند چونیں ہندے بوتا، ادا چی چی بوتا، اے ایریا ہا، اے ایریا نزدیکیں ایریا ہے، اے کور ہے، کیچ کور ہے، ہمیں دیمے کہ اے باغاں، اے مچاں، اے ڈگاراں، اے ہمیں یعنی تربت ءِ شہر ءَ چہ 25 کلومیٹر ءَ چہ بیا اے دمگ یا کہ اے ایریا شمارا دست کپیت۔ مرچی ما اے ایریا را کمو چمشانکے دیاں کہ اے ایریا ساری ءَ چونیں ایریا بوتا، چونیں آبادی بوتا، چے چے بوتا۔ شما ویڈیو تا آخری ءَ بچارے، شمارا امید کنیں کہ شما باز سرپدی حاصل کنیں۔ آؤ سرینے، بس سرینے، سرینے۔ آپ باریں بجا ہمیں گانا ہا تو وشیں گانا جنگانے۔ تو گانا بجا باریں۔ کہ یک زمانہ یے بوتا، 30 40 سال ساری اے ملک ءُ باغ سرسبز ءُ شادہ بوتگاں۔ ادا آپ بوتا، کورجو بوتا، ادا پتیلی ءِ آپ باز مان بوتا۔ یعنی اے ڈگار ءُ اے کہ باغات کہ ہستاں، سرسبز ءُ شادہ بوتگاں۔ اچ ٹیم ءَ ترا ادا سبزی ملتا، مچ سبز تر اتگاں ہا ٹیم ءَ، یعنی ہا ٹیم ءَ شریں ترا ادا کاہ ملتا پسانی واسطہ، جانورانی، آ دگہ جانورانی واسطہ۔ اش ٹیم ءَ ادا راش ءُ کش بوتا، بلے یعنی 40 50 سال ءَ چہ پد ہنو تو کہ بچارے 2024 ایں، تو بچارے کہ اے ڈگار ہشکیں ڈگاراں، یعنی ایشان آپ کمو، اے ڈگاراں آپ کمو مان کتا، یعنی اے کہ ڈگار سر کمو ہمیں مچاں، ہمیں مچینانی زندگی خاطرہ۔ اچھا۔ ہاں۔ یعنی اے جاگہ کہ بوتا تو وہ سمجھتگا کہ من یعنی واقعی باغ ءِ تہا اتکگوں نا۔ ہاں۔ انو تو اے جاگہ را بچارے تو چی گوشگے من باغ ءِ تہا ہوں کجا ہوں؟ اے پیالے جنگلی ترگا۔ جنگلی ترگانے۔ ہاں۔ بلاہیں یعنی پرکے، تقریباً تئی عمر چیچو بوتگا، چیچو کسان بوتگے؟ ما چو اوش ترکا؟ ہاں، چو اوش کن تقریباً؟ ہمیں 15، 16 سال ہے ہو۔ بوتگے یعنی آ ٹیم با؟ تینگے ہو، تینگے تارے تو ہمیں 10 سال ہے ہو۔ ہاں، اچھا، اچھا، صحیح۔ ترا انو اے پس گون انت، تو چارینگائے؟ ما کمکے پس آتیں، ہمیں تئی پس ترگا۔ ہاں، اے پس تئی جندے گا؟ اے پس بازار چاوک کے مئے گونا۔ ہاں، یا پسی تو پیسہ گرے یا پیسے چیچو گرگانے؟ پیسے سیصد کلدار پسی۔ ہاں، سیصد کلدار گرگانے۔ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ گڑا تو وانتا ہے نا؟ ما شر 12 جماعت وانتا ہے دا وہ۔ 12 پر دیما نہ وانت تو؟ دیما ہے نا۔ تو کالجا وانتا نا؟ 12۔ ہاں۔ تو دیما کالج تا 14 وانی نا تو بی اے کنا، تو بی اے بکتیں، تو چا بی اے نہ کتا؟ بی اے نہ بو دیما راوک۔ ترا بس اتکا ٹیم با لوگا؟ اے بازار اتکا گننے گا؟ ہاں، بس اتکا، تو بسے سر شتگے؟ ہاں۔ گڑا تو بایدیں بشتیں، بوانتیں، تا بی اے بکتیں، تا ایم اے بکتیں، یونیورسٹی بھی سارے کرّا ایں، کالج بھی تئی سارے کرّا ایں۔ آ، درست کرّا اں، بلے مردم وتی کمزوری۔ تئی چی بی؟ اے وجہ ہرچی کہ جی آؤ۔ کل مردم مئے یکی نیتی چمے، نیتی، یکی، جی آؤ۔ یکی و ایشی تکے آپ ءُ اے دگہ را دور سو ہلاس بو نا۔ آپ ہلاس بو، نا؟ جی آؤ۔ اولا بوتگا کل مردگا یا جاگہ یا محنت داتا۔ جی آؤ۔ آپ اے سازی ہرچی با محنت کتا، محنت کتا، جی آؤ۔ صحیح، اگر کشاری کتا۔ جی آؤ۔ آیا کشار شر بوتا۔ شر بوتا، جی ہمیشہ آؤ۔ تئی پیماز بچا۔ جی آؤ۔ ہمیشہ نا کشتا وتی ماننا۔ کشتا ہچی مان نیست۔ ہچی مان نیست، اگا تو چیز دور داتا، شر بوتا چیا کہ شر بوتا، بالکل، بالکل، یکی چیزی پا ایمانی۔ بالکل، بالکل، آؤ۔ ایشے نو ای دور شتا، دور تو گوشگا ہے کہ یعنی آ ٹائم مردمان ایمان بوتا، شر ایمان بوتگا نا۔ یعنی لوچی مردم و یعنی چوٹے مردم نہ بوتگا، سیدھے مردم بوتگا۔ ودے کہ گپی جتگے، گڑا تچکے گپی جتا و دیما ہم گوشتگے۔ پشتا یعنی ترا نڈو بارتگے کہ پلانی ہی وڑیں، پلانی ہا وڑیں۔ پر کشی کہ یہ آپ سال چکا اور نہ بو۔ آپ سال اور نہ بوتا۔ آپ سال اور نہ بو، کاریز کورجو۔ کورجو وشک بوتا۔ یہ وشک بوتا۔ اچھا، صحیح۔ گڑا آپ سال چی بعد اور بو، اور چی پد گڑا آ کیا گڑا ما ای پتی علی کہنا را شتا آؤ۔ پتی علی کا جی آؤ۔ پتی علی کہن ما آؤ۔ گڑا شرستا ایشاں پارٹیا گوشت کہ ما ای کار نبی کہ آپ نے۔ آپ نے جی آؤ۔ گڑا ما ہمیشہ ای کو مانا تو ای گپارا، ای درا۔ جی آؤ، ای در ہمیں آشا ہے۔ آؤ۔ جی آؤ۔ ما ای کہنا را گڑا ہمیشہ گرے نہ، گرے نہ، گرے آپ آوے دا سر کو۔ جی آؤ۔ سر کو ہمیں تو کا پدا یا سال یا شو۔ سر کو پدا شو آپ؟ آپ شو۔ پتی علی ہے۔ پتی علی ہے۔ جی آؤ۔ پدا گڑا اور بو، ہمیشہ اور آسے ما شویں کو تا نو سورا گائیں، ہمیشہ آ گائیں۔ ہاں۔ ایشی مستر وجہ شاں کہ میں کارز شتگاں۔ ڈکال کہت و ڈکال اتکاں، کارز شتگاں۔ جی آؤ۔ یہ کار کنگ نہ بوتا، ہمارا سرکار ہمیں چوڑے مدد نہ کتا۔ جی آؤ۔ ہمیں وجہ چہ میں کہنو کارز شتگاں۔ جی آؤ۔ یک کہ کہنو کارز روگے وجہ مستر ہمیں بوتا کہ سرکار مدد گون نے میں گما۔ سرکار مدد، جی آؤ۔ اچھا، کورجو بوتا ٹیما؟ کورجو ہم بوتا، کورجو تقریباً میں عمر چسک باز کم یعنی بوتا۔ جی آؤ۔ بوتا اوشا چی؟ جی آؤ۔ کم ما دیستا زیادہ من ایستا کورجو۔ کورجو زیادہ نہیں ایستا۔ نا، منی اوشا چی مطلب گڑا آ ملکان کی آ دمگا کہ ہمیں آپ وارتا کاریز کون آپ بوتا زیادہ وارتا کہ پتی علی، پتی علی۔ اچھا، پتی علی بوتا، پتی علی آپ ساری آپ و تورا تقریباً چچو سال این ملک تو کا تو کار ہے، وتی زندہ را گوازینگانے؟ تقریباً 18، 17 سال من ملک تو کاں۔ 17، 18 سالی ملک تہا وتی زندہ را گوازینگانے۔ اچھا، تو گوشگائے کہ ساری آپ و نگین پتی علی آپ پرکاس؟ باز سک باز پر کہ مطلب شی مرچی ای واجکاراں وتی دست پشتا کشتاں کہ آ سرکار ملازم ملازم، جی آؤ۔ ای واجکارانی وجہ چہ میں ملک ہم پشتا روگانا، یہ ما چند غریب بچتگاں۔ جی آؤ۔ شرستان مقصد یہ وڑیں شریں سپورٹ ہم نکنگانا مارا۔ نکنگانا، جی آؤ۔ میں ملک ہمیں وجہ چہ شتگاں کہ سرکار گوما آ شرستان سو یا مدد تے چیزے بلوٹتے نو یا عوام را وتی یا جا کتے برتے اودا یہ کار پہ شری گوستو شتگ تا۔ شری گوستگ، جی یہ کہن میں اوڑا برباد نہ ہوتا، ملک اوڑا برباد نہ ہوتا تا۔ جی آؤ۔ مطلب اس سرکار یک سکیں کمزوری کہ یہ وڑ میں سر بوگان۔ ہاں، بالکل، بالکل۔ انچے دور یت کہ یکی سولر جی، یکی چیک ہیں، یہ وڑا ملک ہم نہ باں سولراں جنے ترا دوزے نہ داں یا دے۔ مطلب، اے چوڑی شنتو کا چے نیست شر بھی۔ صحیح، یعنی کہ ساریا بوتا، یعنی تی کارز بوتگن، جو بوتگن، ہانی سرا کار بوتا، درمیان ودے کہ کارز تے ڈیڈ بوتا یا موڑتا یا کہ آپ کم میں تو شگا ہے کہ یعنی سرکار دلچسپی میں کاشتکاری حوالہ یا کہ میں ڈگار سرا یا کہ ایگریکلچر سرا یعنی دلچسپی نیست ہے نا۔ نیست، بالکل نیست۔ ہمیں وجہ ہیں کہ میں ملک موڑتگا مارا، یعنی ملک یعنی 30 سال مارا ملک گندگا اتکگا، باغ گندگا اتکگا، انو ما ودی کہ رواں ہمیں جاگہ مارا جنگل گندگا پیدا کے۔ تو گوشگا ہے کہ ہمیں جوے وجہ ہیں۔